ناظرین، عید مبارک۔ یوں تو بکرا تھا مگر انسان لگتا تھا مجھے، ایک دن ہو جائے گا قربان لگتا تھا مجھے۔ یہ عید ہے بکرے والوں کی، میری سالی اور ہے سالوں کی، میری سالی اور ہے سالوں کی، یہ عید ہے بکرے والوں کی۔ آثارِ عید ہیں، مجھے ایسے نہ خوار کر، اب تو تمام سال کا چکتا ادھار کر، اب تو تمام سال کا چکتا ادھار کر۔ مانا تجھے الرجی ہے شوہر کے نام سے، کمبخت مجھ کو بکرا سمجھ کر ہی پیار کر۔ طالب علم جو ہیں نالائق، کب کہاں کوئی عقل کرتے ہیں۔ ولدیت لکھتے وقت بھی اکثر ساتھ بیٹھے کی نقل کرتے ہیں۔ میں نے پوچھا جو ایک پڑوسی سے، بکرا کرنا کہ گائے کرنی ہے؟ بولا، حالات سے پریشان ہوں، بکرا کرنا نہ گائے کرنی ہے۔ اس دفعہ فیصلہ ہے پبلک کا، اس دفعہ ہائے ہائے کرنی ہے۔ پھینک ہے بکرا، ذرا اس پر نظر رکھنا، کسی رومانوی پکچر کا یہ ٹریلر نہ ہو جائے۔ شریفوں کا محلہ ہے، ہیں ہم بھی بکریوں والے، کسی بکری کو لے کر یہ رفو چکر نہ ہو جائے۔ کیا بات ہے جی، واہ واہ واہ۔ منتظر تھا میں لفٹ کا جس سے، چل پڑی لے کے کار میں بکرا۔ واہ، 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 واہ۔ ڈاکٹر صاحب، کیا کہنے۔ واہ۔ اک، دو، تن، چار، پنج، چھ، ست لبھ۔ واہ۔ میرے شعراں وچوں کوئی مت لبھ، مت۔ بھائی، کیا بات ہے۔